Kükre subscribers mu küpe kürünyimi mütüko. Hicehi noko se modi zamo ve, uche se küdi mha küpü ve, ele utho no dipü bie no Thide, King Chilli, Raja thise, süsü dipü bie kütso sü bi vo shi le, u experience mhakro hu püsü no küzü küzaküsü thito züve. Utho thi ta cülü no kütasa dipü bi li zo. Utho uco hi shi pe no mürhü da mo süshi. Hidi bidi thüdo rhe mo süzü. Moyu humi share pü künai müzü ve li mha shi dipü bi ta. Hidi bidi utho no, tha sü doce ko hi u season iba de. Na lü küdi do hi dipü bi lü do hi le, hidi bidi u natsimi le shishi tütse küri kri pü hi zieno thi vo küzü, continue thi vo küzü dipü bi thi vo zü le, u experience zü co pü künai süno share shi mo mo thüma humi uche se küdi badi na comment ni thi süde, eno comment ko lü shi thüma bo pesü no, zieno thosü küse de di po si ya. Lü di tüce hizie lü do shi, video kro hu i süzie no püsü no po pe küsü thi do. Lü di do hi hizi ba, rünyo ko ho püsü no lü sü ba. Rünyo ko ho püsü no thi do di sa sü, saci kroita mo, kho lü kroita mo, nha kroita ma püsü da no, uche se po sürho mo da thi da yo. Na metodi nyo, meto nyo hiko hi merüdi nyo de, mepor khie di nyo, süzi bidi bidi ko püsü no thi ba. Süzi küdi tüce pu no saci ko mha lyo hyo ko meto nyo lü tsa ku do, mu u sürho de ku do, di khu mo shi. Süsa, ba hoi hi bosta ko lü lü di kütasa hi zieno. Hiko lü hi do di kütsü pü ra mo shi ve, künamli che rü. Hiko lü hi no u sü pra ba. U sü pra di hi bidi ko lü hi no sürho ku do ba. Cement bag ko lü hi zieno kürde zü. Hiko lü hi no kütsü pü sü u sü ra mo shi ve. Vele ne pot ko lü lü kütasa sü kütsü pü sü no hi, hi bi küdi kütsü ha lü u thok kha rai. Süva no rünyo ho bi hu sü zü hizie u tsü nhü do che ba. Süva no kütsü ha zü u kho ra mo sü. Künamoli hi kütsü hi no kütasa zü ha sü shi sü zü po no u kho lü de kü na ba. Namoli zü bu kütasa sü che da yo, u sürho ve da yo. Süna süsü püsü no küpo sü ba. Dipü küthi ce lo ve do shi, video kro po sü do. Tüce kügu lü nursery ko thi sü no, tüsü ko kürüva, süzie di sa sü tükri sü mütha, tülü ba mu mütha tükri sü di sa türi mütha sü püsü no, ce zü küdo pü la ba de mo sü pü lü shi ve. Kükre ko no kütasa sü February khri so sü yo mu sü so sü no nursery thi vo di sü April mu May ni sü püsü no lü küdi sü thi ba. Hicehi iye no kütasa atho no hicehi tütha za nursery kha sü no te shi sü pe ba dai. Hi hi Dimapur za nursery de. Nji sa küra tseko lü küsü tüce ve sü electro da no ji khu mo de. Dimapur ku uko tülo, tsüla ku lü mu uko müko di tülo küde sü ce zü no, mhakro me di shi ye lü ba. Ele tütha shi dipü bi tü hi le ce no experiment thi pe do no hi ji ba. Ne lüra küdi tüce hiko hi March khri lü ve. March khri lü di nano umüzü külüthü. Mu umüzü külüthü di ce hi uco thü li ce, u dolü uco thü pra do li ce. Umüzü hi külüthü di sa pu no puco thü thü di ve ku. Ele hiko hi thü shü di ba ce hi uco thü ji ba. Hi hi no u block ro ku do, mu ji ji mu kro ku do. Ele kütasa la phezü no June khri moi vo hun July lü shi sü ji di yo, na yo jo no. Ele June khri bidi ko lü da May last yo ko lü kütasa sü ko ho umüzü külüthü sü de. Künamoli umüzü külüthü di no rüno di shoi ba no rüno ba yo. Süna münu de li zo, tümü ko lü da zo ji mo do se. Süna po ba. Ele hiko hi müze lü ba. Müze lü di nano umüzü külüthü shi ve. Süza süsü ji mu kro ku yo. Hi pü lü shi po di bie no merüdi nyo püsü sü mo sü, sü ji mo di sa sü. Merü ba mo di shi merü tüzo mo shi no, rünyo ko püsü no tünai phrü müsa ba ji mo di sa kora rünyo ho po thi shi sü. Süzi südo, sü mota lhazo, vele usürho no merüdi ko sürho bili mo. Metodi nyo tüzo mo shi si mhamo. Ele nyo kühi phrüsü no, tünai po phrü müsa di, süsü küvetho. U daru no thüvo bü season zü no küvetho. Vele süzo mo de shi, thüvo bü season ko de shi, o de shi, süi mhamo. Tümür bü la, tüshi bü la kre shi season. Vele sülükhu kümo. Nha, sü nha cheli ready, bokashi. Nha kükre kidi, Japami nyorho. Süsü bidi ko shi süi, chi pü va shi ve. Utho udo, küve zho zo ve se. Thüvü bü ko püsü no pho de di tüce va pülü ve sü do. Ele süsü kro da ve mo do. Süna thübü nyorho shi sü kroi püsü sü tu. Mhace ne thübü nyorho püsü bü do. Ce sü deli mhace sü ve sü da kro tü müzü dü zo sü küta tüce süsü shoi mo kro do yo. Süna süsü umüzü müre shi ve. Umüzü müre kü thübü sa la kro mo da yo hülu. Lüdi tüce lihi bie no küdo u khü shi zo hie no, süzie no u tutu hi zo shi sü ve mo, ele shi shi u khü shi zo hie no, süzie no lü müta mo südi süsü ba yo. Kükre na müli tü no kümha sü de müli tü rüvo do. Tü rü küzü geye küsü tüce sü no u khü lü bubu phe ceta yo. Lü küdo tüce packing plastic hi pü hi. Packing plastic hi utho vede süde. Ele hi mü nun che khro sü no khasü no lü sü mo sü yo. Küna müli plastic hi koho koro shi che khro mu unyo hi küsü ra tso sa chi se no. Ele sala shü tü bu do lo. Thügü da yo. Za lu lü no sala shü tü sü do. Nsa sü sü mü nu da yo. Ürünyo hilü hi tho vede mo de, ele shi lü uchi cezü no dipü lü lü do hilü sü unyo ve lü zo. Hyo hi tho ürünyo kü ve kha packing chi ma che mo shi shi khushim ba mo. Sü na do di no. Süsü bi küdi mi no packing chi mü tada no khriye lü di jo makro do ve he. Sü na süsü bi di ko püsü no küpo sü küba che ho. Süsa kükre tüpü lü no küta sa dipü bie no lüyo, soyo, mhasü bidi detail, mhasü ko sü po ko sü chito. Ele thasü doce no küta sa, lüdi ura shi ba küta na, season ba küta na, tso khri mu April mu May ni hi lüdi süsü ura, süna süko sü püsü no küpo sü. Süsa pülü küdo tüce cezü rasa ko lü no veku. Nji sa cezü kara ce süva, nji sa kara ce süva hidi bidi ko küta sa hopü tüna phrümüsa mo süva. Neno kühi püsü no tüna phrümüsa e. Ho di lükhu de mo no ala do phresa do. Do phrepü sü no kühi püsü no va küna sü tüna phrümüsa e. Südi sa pu no pü sürho ve küdo. Kükre na müli cezü kho. Cezü kho süsü tsa kü mu uchi se no u sürho ve kü di chi yo. Na süko sü rükra mo süba. Nu tükhu lü ko lü küta sa sü nha kro bo. U de chi rü bo. Sa tüso le ko lü na yo cho mha sü di ko lü küta sa sü u de chi rü yi kü. Mu süko lü küta sa la rasa lü zo sü na sü ve kü. Sü di sü sü ba. Mu ne lü küsü tüce lü müta ye chide mo no sü sü. Dioba do küna bidi do bu lü zo shi kütsa tho lü po se. Sü zi no münu u phezü mükhüzü, mühüzü, mükhüzü sa pu no sürho küdo sü zi yo. U phezü mükhüsü no ürünyo küdo küpasü no u phezü shüzü di ye. Sisi ya pu süsü pu na ve küdo. Süzi mu mego pu daru no küta sa mego zü süsü pu daru ve. Süsa ne tükhü ne di mi püsü no tükhü do lü lü de. Südi sa kükre ra no tütha ji, tütha ra da. Ele tükhü lü sü küva tüce tütse küna süshi sü ji ti da do. Süna kha tükhü lü sü va, tütha süzie ji ti da. Thüce ola mego ho pü va no. Süzie tütse sü da pü ngu kütsoi tükhü pü lü no ji ti da küdai ba. U daru pü va di tüce thüvo bü la, thüvü bü la, thübü ko mha kükro pü kürhü pü va sü tu, ne süsü se mo sü. Kürhü pü va hütüce thekri va yo. Lü küdi distance hishi utho no u küradi hishi utho küza küsü. U külü kükrekre. Hu no, li che hiche lü di ba yo. Ele itse pü küta sa, feet pü zü kümprü zo mo no lü küsü chi. Süsü thaka hiche hi bo pü lü li zo, hiche hi bo pü lü li zo, hiche hi feet süsü bidi feet pü, hiche bidi ala sala phe lü de ka. Chidi bidi u distance u dolü feet pü zü mo ngü di. Itse pü süsü lü küsü ithi. U ser no ba zü shi, u pür no ba zü shi, hidi bidi. Hu hui hükri di hükri ngü zo. Ele shi shi, hu hükri ele ala hilü no, nha ko pra pra, pu hükri do di ko ala sala, pu ko ma pra nha ye da khalu. Ma pra nha ye da no ala u de chi di, u de chi mütsa ku da. Süsü ala zi zi küta süsü ngo khalu. Tütse kükra hi süziyeno, tütse thüchi kükri kri pü hi, utho miza khri ti do ta mo no, utho te pü sü no, utho ti di, utho bete ti di süsü biyeno, süziye share pü künai, rükri pra pü sü no, müzhü müzhü yi küdi chi, süziyeno, vo küzü chi. Nye küna mu kükri shürü tse sü, utho u küti chi, u tsao nye chi, mu mha sücer kai rhü küsü tüce, nye tü thathü chi ce rü tho za, shi di, süsü tsü hi hisap chi do di sa sü, ka nye tü thathü chi sü u value sü pi kho de, ce le, süsü bi küdi chi ba ve. U ko mha tho hi pü hi, rü lie po li künyi, süna, koho pü shi, u ce ta ce lü, u ce tsü ce mhü ce shi, süziyeno u ko hi rhe pü sü külhü ngo ve de, süziyeno, cement bag ko lü shi, moi bucket, barti kha küva pü lü shi, mai kakra pü lü shi, süziyeno, u ko mha hiko hi pe no, thükü mürhü mürho ti shi ve. Ma süziyeno, i noi, bo tsü tsü, ngu tsü tsü süziyen, lü no süzi mo li zo. Utho u bete ti mo no küta sa, min lü so pür, mi mha mi zü chi ti chi kra ta. Min nye po mi no kütso rhü, rhü do sü lü zo. Ra sü ba ro di zü no müso tülü u to shilai müto no, pür pür mi phesa besa ko lü no, mürhü pü vo. Lü kümoko no, che kho thügu di. Süsü, kro u de li mha süsü u zho mo do. Mha küchi mi, mi sü rhü no, mha chi so küzho mi ko i po no, zi zi mo küdi pü ba. U se ji bra küdi tüce mi vo münü zü no tüzü müso, mori tüzü jo u to shilai müto pü no süsü mi ra se ra nye ko mürhü küta süsü ba. Nye po mi shi kümha sü vo tso mo. Süna koho pü shi sü rükra va mo küsü. Mu mi yo jo hi mo sü di süsü ba. Na nye po mi thüma humi u jo u rle kükre di ba yo. Humi u jo rle ve di ba ve u tho sü zo. Shi di ba ve, vele humi eno. Zoma, pher küna za, bidi, süsü püpür müthü müzü limha. Eno mi ra se, lele no, tüzü u to shilai müto pü, mi ra se ra vo zü ve. Sütüce, u zoma mürhü kha pü ano. Zie, mphe, ma shü limha. Moi zoma pher küna za no, u lükhu hi ri yo mo. Küku kümüka mi mo di sa. Süce süzü eno, u zoma mphe du pü ba no, küsho nye po mi pür pür ngo limha o. Süsü thünga di chote, süna, koho pü shi mha sü bidi ko shi, u ceri mo sü di, mu nye po mi shi sü, mphe ma di sü, u lü ri lho de mo che, mu no mphe sü lhe che de, süna, u ko, kürü ko hi shi sü, mu, ürü ko, tili krai, pü u nu ne va che sü. Küphoma me sülü sü no shüdü de. Süna uko küphoma hi thürai. Mu ce züjo chithümo umüchi münyi umüjo va küve. Masuko sü thüra mo sü di. Ma küna sü ve. Utho bete uru khüzü tili zo. Külü kro küdi. Unnü küdi. Süce sü ba. Vo küda jo hi zü no. Ma hiko hi mürhü mürho se mo no. Ko vele zelemi ce züjo. Kükhü pü vo. Manipur mi tü bujo pü vo si je uko. Rha no süzi tita kütho ve. Ele uko sücer ka Thenye kena sü tütse pülü nye da pungu chekromi no nye thüchi kürü püsü tiva di. Uko hihi kata de le zo hi püsü no. Tekhri pülü unu ne fi thekra da pungu thenye süshi sü püsü no süsü kütü kürü odo vese. Hi zü vo küta jo süsü ye no udo se mo no uko. Uche süche ne kükhü püvo mha kükre pülü mha küve chi küdo shi sü püsü no uko hilü hi sütave. Süzino ala kükretü pülü no. Di pü bi no soyo, rünyo di bi di pü so mo sa, nursery chi di ko di pü bi yo, chi di bi di detail kro hu süzino rünyi nyi di ko süzi ala kükretü pülü no. Ma süko sü püsü no, küpo la küsü chi do ho, chi hi nao di süce zo do ho, mu tü ko müza ho.